Ba fai di dalare, sabölö ba urosa. Le mane kami gomi, ba sanane kami bale ya ibu. Mangena sama ni. Abai. Bayangkan. Bayangkan, nanti. Noa. Bahai bisa baca Herode. Ba jelas-jelas dan boleh kita ibu muzide ho. Yo try dua fatu, ada lebih tong. Ya hancur, ada lebih. Ai, salama ke buat ai. Apa mu zango refi? No, da ufatunö mai khö Herode da. Niha ba ginötö da'a olifu ia doro si sökhi khönia. Amuata Herode da. Ya. Ai fada'ö, no itolo ia amania sibayania mege ba talifusönia, lafondronga ia ha gambara da. Na iyo ya'ugö ba ya'o, lö. Mofönu khöu Lowalangi amuata Herode. Lö guna hongho. Lö salua ba lö hadia daha, ma'alua ba 2020 ba hati-hati. No miro'o, he. He? Hati-hati. He? Bicara, böl. No. Hulö buaya safusi da'ugö dania. Buaya safusi, ha'o khö zi do, bolokhoi ia. Ba bolokhoi ia ba wani dödönia, yo ra'u elu mö izai bohu mane lö ba dödö. Ba ngua ngene bane to. Ai ba oni kisi ai lo gel. Na adu sebai lo ba kasa si ai ba ta. Ya, de ba to ni da ba to ba ta zi mate, de to ba ta. No. Me no alua zi mane da. To hari ke gere ba au ku de dia. Yo ai lo ba to lo ina u mete lo wa ya da. Ya si mami mane ba te ko es to lo. Me o bueta to la u mete. Mami ta ga pi lo de dia. Ita u mete da to la to la to la da. Lalu lo ba to lo mate. Ba ita bitu gubur. Isura. Abe. Iyo, ma, lau, cuma manga ado saya, oh, itu tuh berita. Ba iya ke, ba ke. Irugi fulawa ba ne iyo ba. Tuh saya, iyo, ba ke, kita ubah masih tuh, oh, itu. Ba iyo. Hai, irugi kita ubah. Iyo, ba, nah, aku beri tadi. Pakai. Ya. Oke. Da'ö soya niha ba ginötö da'a si numoro khönia si sökhi, lö itörö dödönia sa'ae. Olifu ia, hanya karena keinginan duniawi ini, makanya olifu ira gino ifadua khönia Lowalangi. Olifu ita Yesu Kristo ne, ite mate ai noso, hadir itu wali famuso dödö. Oh, daroma li Lowalangi. Hadir tadi. Iyo, sabata ua, buaya. Ero, sieni samola ba'a. Yohana batua. A, iyo so. Iyo, tebu, banua, no gena ia eba. No ohe eba da. Ba iyo, tebu sa ekor, fakir na ya. Iyo, aku tafatulu ba ni danu. Amun batu da. Iya. Da batu gini ba da tua tua, batu sai leba nau ba gini sudah. Ye, payau ba fan sambel. Le, le. Oroma ba ndraono. Otor ba ri sa ilau ni sökhi iraono moroi ba zatua ba ginötö da'a. Eh? No, dumane sai. No. Ina lagi awal sa. No, imane ba rumah lau hewi sa. Iyo ba före gua, imane lau. Ya tugai sa sini denomi. Före, iyo ba, ya sa, ba somoto, iyo ba surago. Bea. Noa. Yo ba efada'ö lo si. Yo mane khönia böhö. Yo mane, "He buaya, toröi ndra'ugö." Ya. Da'ö niha solifu si sökhi, ba aekhu ia mangawuli si tou. Kejatuhan akhir. Da'ö tebai tolifu khö tada mada inada mofönu Lowalangi ba ndra'ugö siaga satuania. Amatora möi fagai, amatora tuala le guru, hana olifu. Ema, le fefu. Itaria da ba mabali gede bagi, tidak semuanya. Ini boro gede. Ira Arabi. Iboto dada no mania matua khö zatuania. Ya. Ba udah masih, ba khö zatua ba mate. Di mana, mana ini, ah, di mana? Dia kita agi. Kau mama ni apa ke dia? Ah, idang pilih hete, enggak? Itu betul. Apa itu yang hilang bagi cerita Arab? Dia fes dah ini borok betul. Ha, fauri, fauri ya sama. Dia yang kira. Bukan bersahabat dengan orang tua, bukan bersahabat dengan Tuhan Yesus, tapi na si tumbu wa udah bekerja kesahabatan. Si no tumbu sahabat da'e, ba ifosumange nidahalia, ba no ifosumange Lowalangi ba dödönia. Da'ö u'ö jaga ngarö-ngarö ndra fagawe ba ginötö da'a. Fagawe. Ah, la ba dödö zubau, faoma fagawe ba dödö zubau. Tebai dapat ini menora ba zikor, oh. Buhare si Bible, zi bohu ebuan nama mawalö da'a, dicungö di dua butaan, di oh. Palu-palu lah dulu. Atö fa'akhö dödö Zo'aya dödö ba uri manu, ba imano rosai. Toroga tu'ai si möi ga'e nongi, fa'akhö dödö niadu baku. Pertobatan. Tapi börö da'ö ya'ami ira talifusö. No törö tödögu mbuaya safusi solifu si sökhi. Ba hadia zalua ya'ami ira talifusö, ba hadia nifalua, da'e le gatumbuka no mege no aboto. Da'e nifalua ndra Fetero no mege, me no fa'ohugö khö dödö, la'o'ö wamataro Zo'aya, i'ohagö so göda khöma ma'i. Halala nihi. Hadia i'atua da Yesu? Lö. No ifatörö zi numana. No ifatörö genoninia Lowalangi. Dozi samalua da'ö. Da'ö do te ma'uwu. Me olofo, me owökhi dödögu, me situ ba gurunga, no be'e gögu. Ba ndrege nirumi fondrege dagimana, khögu no mi'ila. Sinunö fauga sarai man. Ya'ahowu zi so ba dödönia si numana. Na ba wamakao i'orifi ia Yehowa. I'anawö noso, ibera dödö, i'etara zi fati tödö, itugu daröka logonia ba bökhönia fefu tuo dalo, Yehowa, tan ama'ina. So daru fölu. Daru ba hero domi gehögömö, na döta fölu, ihani na dau, iofani, bunyi ni sinyamaki ba bunyi, ire dau. Ai, tidak perlu, tak berarti. Tak perlu, tak berarti. Ya, tobali börö da'ö ba, hadia doroma. Lagi ba gahua. Anu ahu. Bada, ya, selesai. Anu ahu, saya nda bapa ke na ibu. Bano, satu ruko tu bapa no gue nya siapkan dulu no gue. Nu ahu. Bahaya ahu dan ya. Kena jaku beda hal. Amat hati kalau tidak ada. Tenga sahabat dah selesai. Tenga sahabat yang tentu tidak selesai. Pigi-pigi ke. Kita tahu siapa tu, siapa tu. Tapi dah suara lagi, saya. Balik. Kan? Jadi, harus sahabat. Suara. Ya, sejak dulu sampai akhir. Irugi wa'amate. Yang betul soal. Ngoro kita dulu. Me börö sa so ni na so ni ba fa'ohugö ami keluarga, tahun 70 atau 50. No uri dai gö wa'omasi. Foma leke-leke ba, udah wa'omasi, sa leu si duhu si leu tunu. Saja mö. Na ulau kerja dana, ba iya. Ah, ya Allah, kan boleh salahnya biasa. Ba da'ö taduhu khö da'ö masi'ö ndrongo dana, ahatö atua, fa'amate föna da. Ah, da'ö masi'ö ndrongo dana atua. Bayang. Gitu sebab, sampai akhir. Tahu. Tapi itörö So'aya, wa'ombakha'ö khömi da'a, böi milau, magöna ami hongho. Magöna ami hongho. Terbukti merasakan ke. Waktu berani ndra'odo berdua si mane dali, ubuktikan langsung. Lö usuno ndra'odo, mi'i rasakan. Nah. Jadi, na ono gara-gara manö itana wa no faböhö da'a, no da'a. Ah, ya Yeremia, ba dalu nina itatu ke Lowalangi, ubali'ö enoni Daud. Berarti dalam kandungan no siap diatur oleh orang tua. No ifotokopi fefu lagu-lagu. Öina na so, si fabede-bede manö da alawe dani bahasa Indonesia, si manö bedana nono alawa moro ba dana. Aku dödöda. Bagaimana kita? Tuhan itu adalah sahabat semua orang. Semua. Sahabat tak Yesus. Terbukti sahabat. Kenyataan. Yo tarai ndrongau. Tarai dari se. Ono. Niha fet. Sahabat. Da'ö. Ia ero Wetero. Niha sondrönia. Imane wa khö ndra awönia. Da'e mui do manga'i ia. Semana ia. Ah, na baga lagu Wetero. Sema, hewa'ae lö hulu ira, me so khöra bahasa mbuat dödö, ba me no börö saba ira Yesu Keriso, suatu saat kö, kelemahan ndra, tohare Yesu hadia so khöda kelemahan. Ba möi. Ba yua beda. O, ba patara. Tubani, börö da'ö ya mira. Böi atabisi ösa. No mi'ila zolulu fa'auri ba ketua ya, ba. No mi'ila zolulu ironora isa tua da'ö. Mifaigi nga'ö demi stop. Terbukti. Mifaigi zolawa-lawa bakha ba gereja gö. Samada-mada, ba gereja, ba gereja, langsung tegada. Si lima dödö. Faigi gö, si lima dödö. Langsung. Mane, wö. So aya betado si mane. Fa bagia. Na uo so aya saida. Ure ito ya udo. Ati hare uo no fofo ke na bebe. Ati hare uo no ke na bu so ba na no ba te ya. Ati hare uo no fofo anu la tane ba. Yo, no ruko. Ha. Samete, dua mete, awai khö ba gafuya. Dada. Lafahu anora. Da'a oi paku di kau bau. Iteha wa'a zamahu aula dada. Amen. Amen. Mereka outside. Dia lagi lupa. Fokus pada lembang. Kami itu tinggal tu. Pada tu ke sampai tu. Baik. Mana mana dah faya-faya wanita dah itu. Faya masuk di hubana. Lihat tu dah. Pada tu nyari. Nokalai. Ya dah esok. Bolo gede dosa. Dali dah berubah. Oh, itu masih. Batu mengi hudel di dana romo. Ibadah jauh bani dari behok.